Ngih Brah Ndu, ăn ngih Brah Bunong he ta bri Amêrik ntŭk Charlotte nar aơ khân păng nkra lăp nhhar nhih. Ăp bnêch bơning khân păng hăn. Lăp dên hơ hả? You good? Phung đă kăp gak trong. Vơt bơnênh. Lah ueh. Nơh, bơi tât mâu, vơt bu mâu. Ueh oh, bơi chih. Chŏk ñu păng. Nê kon Tư. Mai sumur. Hôm kia bên này có. Smile, that's good. I wonder what they do with the picture. She could send me. Picture, picture. Phung u che khân păng hăn văch tât ta jêh. Mbah Arnâu, Bunong he ta bri Drôn, Bunong he ta bri Yuăn, Bunong he ta bri Hăk năm dây ti khân păng nau răng. Nhhar nhih, nar aơ, tâm nar pơh. With your bed close. Not close. Like that. One more. One more. Yeah, oh, no, the picture. Okay. Phung kăp mprơ khân păng gŭ ro trong têng bông bông. Alo, Mai Huyền. Lah ueh lĕ bu ur ngăn hŏ. Alo, mon kon sau. Tâm nhŭp jâng nhŭp ti, tâm ŭt rŭ nar tak nê. Mâu ba saơ lĕ. Kơt nây păng, bu uănh he, uănh bu ba. Ueh ma ko. Ê, quay cái, quay cái này mới chụp cơ bé. Ueh ma ko mâu nô. Jêh a. Ueh lăng đŏng. Hŏ văch bunuyh nơh rai hôm êng soi. Lĕ tât du mông ma khân păng văch tât. Ueh lăng nâng mon. Ăp ueh gâp chụp rup khân may lah. Okay, good. Ueh, ueh. Ndai lah, phung kon se gâp gĭr gâp đŏng, mon Yên. Hello. Ueh lăng nâng mon. Lĕ mon kon sau ngăn may. Kon bu yau sau lơi bu jung tem lĕ pel jung kang. Nê, bu inh pau, mprêng nau Bunong nê. Ngăn ngăn may. May ăn ka khân păng mon hŏ. Bye. Rồi. May xem trôi băng may. Gâp geh đŏng may mâu lĕ bô. Lĕ sŏk gâp may mâu geh sŏk. Lĕ nè, sŏk may. Gâp mâu sŏk, sŏk jong đŏng may. Ăn zoom lên băng may nè. You know, put one microphone right here, you know that, right? Yeah. Ueh lăng đi, ueh lăng hŏ. Ăn lại say không may? May phải. May chỉ may. Dạ, tôi mời nè mẹ. Hello. Ngăn bơh, chuel. Phung pah kan tâm trôm office jê̆. Lŏ ueh Brah Ndu Kôranh Brah kơl, may mâp ntŭk mon blơi nê. Khân păng pa nê lŏ ueh Kôranh Brah. Lăp ngih Brah mhe. Lah ơ. Lah oh nô, chụp khal đang. Đang Brah Ndu kơl đe, lĕ mâp, lah ơ. Ăt khân păng tâm răm rhơn tâm ŭt rŭ. Ueh nar a. Nau mon răm a. Nă, mon Lŏng, mon Lŏng kơ mơ. Ueh lăng nâng ya. Ueh lăng đŏng dơi a.